Okey, tompinai. Kita siap lilit pulut, tompinai. Hello semua, selamat pagi dan selamat sejahtera tompinai. Selamat datang ke channel King Tripa Solo, channel memikat burung liar. Salam hormat kepada sifu-sifu otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada yang sudah men-subscribe di channel King Tripa Solo. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada anda semua. Okey, tompinai, kita lanjut lagi tompinai, layan kita punya hobi tompinai, pigi memikat burung serindit liar. Ani pagi tompinai, saya bawa juga si Patung tompinai. Saya kasi ganding dia sama si Gandula. Tapi ni pagi saya cuba-cuba, saya pakai pulut lagi tompinai. Ini tompinai biasalah, si Patung ni tompinai. Saya kasi pakai dia jabak tompinai. Saya mau tengok dia buli dapat ka tidak, pasal sudah kelima kali, ini kelima kali saya buat ni tompinai, belum ada yang masuk dalam jabak. Tapi harap-harap ni hari ada lah kan tompinai. Ini tompinai saya kasi ganding dia. Ini si Gandula tompinai. Ini biasalah, cuma saya mau kasi kawan dia si Patung, supaya si Patung ikut belajar memujuk. Ada juga saya taruh pulut sini tompinai. Mana tau dia pujuk-pujuk turun kan tompinai, nanti tiada pulut, putih mata kita tompinai. Ini pagi tompinai saya cuba di port karas tompinai. Maksud dia port karas ni tompinai, dia punya serindit tidak banyak. Paling banyak pun melimpas sini dalam lima ekor lah. Tapi kalau nasib bagus, ada juga sampai lapan ekor atau sembilan ekor lah. Tapi tidak tau lah ni pagi tompinai, pasal tadi jam 4 subuh tadi ada hujan. Jadi tidak tau lah sama ada dia ada melimpas ka tidak atau tiada lah ni hari, pasal hujan kan semalam, tadi pagi. Jadi mungkin dia mau kasi usai-usai dulu bulu dia, dia mau kasi cantik-cantik dulu baru dia terbang kan. Tapi tidak tau lah dalam jam berapa. Tapi apa pun, kita akan cuba tompinai. Mana tau kita ada rezeki di port karas, gandingan si Gandula sama si Patung tompinai. Okey tompinai, kita lanjut. Nah, tompinai, cuaca di awal pagi. Sekarang ni gerimis-gerimis sudah tompinai. Harap-haraplah dia tidak hujan kan tompinai. Sudah sampai sini baru begini ni cuaca. Tadi cerah-cerah. Kalau tidak, gau-gau pulang lah ni tompinai. Sudah melimpas tompinai, ya. Hinggap di kayu tinggi. Tapi tidak tau lah ni pulut dia melekat ka tidak. Cuaca sekarang gerimis ni tompinai. Inilah port karas ni tompinai. Burung di sini ini semua melawan. Dia tidak akan terus hinggap di tempat ini kita gantung ni kita punya pemikat. Mesti dia hinggap di kayu tinggi dulu. Taulah kalau buli nampak tompinai, saya kasi zoom tompinai. Oh, nu kayu tinggi dia hinggap. Oh, nah itu dua ekor. Tu nah di ujung kayu mati. Dua ekor tu hinggap tompinai. Oh no, kambang bulu, habis hujan kan. Tapi macam anak tompinai. Hinggap tompinai. Tapi tidak tau lah melekat ka ni pulut ni tompinai. Si Gandula mujuk tompinai. Galap lagi tompinai. Mujuk sudah si Gandula. Kalau tengok si Patung tompinai, memang itulah style dia itu. Turun dia tompinai. Sayang. Tu Patung tompinai. Sayang tompinai galap, cuaca mandung. Tapi tempat si Patung tompinai. Pandai sudah dia memujuk si Patung tompinai. Baru sikit-sikit lah. Nah. Ada dia pigi curi dari luar, dia tidak injak tu anu tompinai, itu tempat jabak tu. Memujuk dia si Patung tompinai. Dari luar dia curi tompinai. Alah, dia pigi ikut makan tempat makan si Patung. Alamak, dia nda mau tu rambutan. Nah. Yang memujuk buli tahan juga lah pujukan si Patung tompinai. Pandai sudah dia memujuk, buli sudah kasi solo dia ni. Galap lagi. Kalau tarang ini cantik. Alah, nda tapacik tu jabak tompinai. Udah dia masuk di dalam, dia makan. Alamak, kenapa itu jabak tu, ah? Nah. Style juga biasa selalu terpacik tu. Oh, dia tidak hinggap di itu yang tempat hinggap di jabak. Dia hinggap dari luar. Nah, siap lah ini, kompom lah ini dia dapat. Nah, sudah, tompinai. Malatup juga, tompinai. Nah, ni kali, tompinai, si Patung ada anu sudah dia. Ada title. Kita tunggu lagi yang setikur, tompinai. Ada lagi setikur di atas. Kita kasi jauh dulu sikit. Itu kompom dia tu, tompinai, nda melekat. Nda melekat, nda terlepas. Kita pigi ambil, tompinai. Nda ada sudah tu, satu kali sudah lari. Kita adjust bagus-bagus dulu, tompinai. Ya, tompinai, ada harapan kita ni hari, tompinai. Iya. Kita, tompinai, kalau jabak bot anu manual. Ya, tompinai, ini hari kita ada joget, tompinai. Kita joget ikut si Patung. Macam si Patung tu kan, tompinai, macam mana dia tu? Ya. Jadi si Patung ada hang. Nah, tompinai. Anak patuk hitam jantan, tompinai. Nah, ini hari, tompinai, saya ada dapat, tompinai, setikur, anak jantan lah. Tapi kalau saya tengok pattern tidak berapa bagus, tompinai. Pasal ada hari itu, saya punya subscriber, dia minta review ini burung sarindit untuk dijadikan pamikat, tompinai. Jadi ini hari saya dapat, saya cuba-cuba kasi review lah. Tompinai, ini anak jantan. Ini dia punya ekor ada merah. Tapi dia punya paruh atau patuk ni, nah, paruh dia atau patuk tidak berapa anu lah, tidak berapa kait, tapi basar lah. Dia punya mata pun tidak berapa tajam. Maksud dia macam tidak berapa ganas bah. Kepala dia pun tidak rata, ada bulat. Jadi kalau yang bagus, tompinai, dia punya patuk atau paruh, basar atau kecil, yang penting dia kait. Sama dia punya mata, dia macam ada ganas sikit, sama kepala dia ni rata. Kepala dia itu rata macam potongan kotak beginilah. Nah, itu bolehlah dipiara, tompinai. Sama dia punya badan ini. Ini badan ini dia kecil, pendek. Nah, saya tidak berapa suka ni, tompinai. Saya suka yang badan basar, panjang, atau badan kecil dia panjang. Nah, sama dia punya sayap ni, nah ini. Kalau dia bertamu begini ni, tompinai, kalau saya lah, saya tidak ambil, tompinai. Saya kalau mau dia begini. Dia ujung sama ujung dekat-dekat berjumpa. Nah, itulah cara-cara saya pilih untuk saya jadi pamikat, tompinai. Nah, maksud saya tu, tompinai, yang macam ni lah, macam si Patung ni. Tengok dia punya ujung sayap, tompinai. Dia tidak bersilang, ujung sama ujung bertamu. Badan dia basar tapi panjang sikit lah. Kepala dia rata, sama dia punya paruh atau patuk, kait, basar, tompinai. Beginilah pattern yang saya suka, tompinai. Itulah saya piara dia, yang saya dapat yang ni terus saya piara. Sekarang sudah boleh jadi pemikat sudah. Jadi ini saya kasi lapas balik ni, tompinai. Pasal dipiara pun dia berbunyi jugalah, tapi bunyi dia tidaklah yang macam ada spesial-spesial, dia bunyi begitu-begitu sajalah. Jadi kita kasi lapas, tompinai. Terbang sudah, tompinai. Apa boleh buat, dia tidak berapa anu, orang bilang tidak berapa anu lah, tidak berapa hebat kalau kita kasi bikin dia jadi pemikat. Jadi kita barinut dulu, tompinai, kita bangkit pulut dulu. Tompinai, sekarang sudah jam 8.20, cuaca dia pun masih mandung-mandung. Jadi sarindit liar dia memang tiada sudah. Di sini dia punya sarindit liar, limit dia limpas sampai pukul 8 setengah saja, 8.30 begitu. Kalau sudah lapas dari itu, tiada sudah limpas. Jadi ini pun tiada sudah, jadi kita bangkit pulut lah, tompinai, mau pulang. Jadi salam hormat kepada sipu-sipu, otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton yang sudi menonton video saya ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada anda semua. Semoga sukses selalu, bahagia selamanya. Salam satu hobi, tompinai. Kita jumpa di lain rancangan. Syukur juga ni hari, tompinai. Si Patung, tompinai, ni hari bagini, tompinai. Ada sudah bunyi-bunyi dia punya pujukan-pujukan sikit-sikit. Itulah itu sarindit liar tadi masuk pigi jabak.